Bismillahirrahmanirrahim. Bagudasan ko so manga mapulu tano sia sa umpungan, labi-labi den so pakatatayan tano Amirul Mujahidin, si Alhaj Murad Ibrahim. So dua kataw a vice chairman nin, so first vice chairman si Sir IQ, si Mohagher Iqbal. So second vice chairman si Ali Sulaiman. So mapulu no dawah, si Ustaz Mudir, enggu su langon no member o Central Committee, a nakatalabuk sa saguna ba nya a manga timpo. Enggu langon no manga nakatalabuk sia, member a MILF, labi-labi den so manga member o manga ulama sia sa dawah. Salam manggus kano, mapia mapita. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Baik. Nya ba nya nakasangan sa laki bitiasal kano sa saguna ban tu na in relation kano guma ba nya, masla, pakalagian. Nya nin mana na so election. Nalabit i Ustaz Zaidan tu kagina, isa kano manga senior member, MILF Central Committee tano, i nisisita na sama-sama tano sa kasuporta sa nya ba guma ba nya a election. Insya Allah taala, sanan sa ngini gakineg o sia sa kano social media, sia kano manga information na balapat sa saguna ba nya a manga timpo na isawi bawangan nin insya Allah ka mabaloi so election. Jadi tabia, na aden nantu, na mana bun na kadtalo no Comelec, na maya upama ka natelnan nilan gagalo so preparation, na tig ilan sia masalin so exact date nin. Nya nin mana October 13 na nya, na aden kon possibility, makasundol. Uged na umengka nya ka ilain so rules no Comelec, na sandan sa ngini sabapin nakabetad lo sa provision na rules nilan antu, na nya nilan kasambi sa date na within 1 month. Nya nin mana na di dapat lemampas sa solan. Insya Allah na mabaloi so election. Na sa nya ba moma, na nya ba i pinakaimportante nya nisisita na makaparticipate tano langon. Sandan sa nggowi na tamanan no jihad tano, so struggle tano, mana bun kadtalo no manga mapulu tano, na nya ba i continuation nin. Continuation nin kagina upama, insya Allah, ka moma den so election, ka makambuto den so tao, ka ma-elect den so manga MPs sia sa Bangsamoro Parliament, na entu bun ba i kaludso no regular government sia sa BARMM. Sa saguna ba nya a manga timpo na nya nya pedtalagoy a gobyerno sia sa BARMM, na tig ilan na nya sa basa na Ingles sa transition, o Bangsamoro Transition Authority. Na silan ba nan, langon nilan, kaped bun so manga tagapeda tano, na kagina ka transition, na silan na appointed by the president. Na upama ka appointed by the president, na sa manga nakaunuli nya a manga timpo, na nya, part na agreement, a sa katawan no sa mapia na aden den agreed protocol sa nya ba. Nya nin mana, na san 10 i member na parliament, sia ba sa BTA, tig ilan na nya Bangsamoro Transition Authority, na so 41 lun, na ganat sa MILF, so 39 na nominee ganat sa Philippine government. Nya challenge sia, na kagina nya ba nangaulian nya nanganggula, na da ben tu kono ti establish protocol gu agreement by the parties. Serta na nakalabi nem lagun den so Transition Authority. Entu ba nya nisisita den na benal i makandak so election sa moma ba nya a October, kagina endu lemudep den. Lemudep den so regular government. Tu pan ba i senyales, lu pan ba lumudso, upama ka ilen tano i agreement anya sia sa CAB, a nisisita na so autonomy tano sia sa BARMM, na nisisita na genuine gu meaningful autonomy. Taman a di ma-elect so manga MPs, member of parliament, sia sa BARMM, na di pon mapakay edtalon a meaningful autonomy nya. Kagina di kena elected by the people so manga members of parliament. Tuntayan tano bon sa mapia, kagina nya ba kabagoma nya election, na originally, na nya member of parliament, na 80, nya nin mana 80. Uged na sabap sa Sulu province, na bago pon gaid anya, few months ago, last year, ikina-decision lu na Supreme Court, sa dikena den sekanin part na BARMM, na nakulangan sekanin na seven districts representative. Nya nin mana 7 timan a MPs. Nya nin mana, upama ka makatalus su election, insha Allah, na nya bu kadakel nu MPs a ma-elect sa guma nya a election na 73. Okay? So, kailangan na katuntayan tanu i nya. Ikadua, na sa guma ba nya a election tanu, na very simple i election a nya guma. Kagina nya bu pembutuan sia na dua timan. Dua timan bu i focus a nisisita a mailay tanu lu kanu balota. Balota ba nya, na mana bun su balota kanu nauli a election last May, a kina-midterm election tanu. And then, automated bun sekanin. Nya nin mana, na balota antu na ipakan bun sa machine para mabilang su boto tanu. Na lu ba sa balota antu, tuntayi nu benal, ka lu ba sa balota antu, na nya tanu bu iped-shade, nya nin mana ipedtendu, ha? Na dua timan. Depende sa ngin a area. Na su political party tanu, a UBJP, a nya nin number lu sa balota antu, number 7. Mailay nu bun sa langun a tarpaulin tanu a nan, ha? Number 7. Na enggu su district candidate na entu ba a area. Maya ba sia sa lekitanu a nya, District 3 na Maguindanao del Norte, na nya tanu sia ba kandidato na su current interim chief minister tanu, su chief of staff nu BIAF, si Sir Sammy. Ha? Si Abdulraof Macacua. Sekanin i kandidato tanu sa District 3 sia sa Maguindanao del Norte. Nya nin mana, sa nya ba a area, na mailay nu lu ba sa balota antu i su party, entu ba i ipedtendu tanu, number 7, i-shade tanu i entu, and then su district candidate tanu, si Sir Sammy, si Abdulraof Macacua. Na endaw i ka-shade tanu, na pikan tanu den sa machine, ipakan tanu. Very simple. Nya nin mana, di tanu kasautan na saka minutos, di tanu kasautan na saka minutos, gapasad su kapemboto. Dikena mana kanu May a kapemboto tanu na sadoy tay kadakel i pembutuan tanu ka mengka munisipyo bu na walu kataw den a konsehal, mayor enggu su vice mayor. Di guma manem sa probinsya na board member, su governor enggu su vice governor. Tupan ka su congressman, tupan ka su party list, and then su manga senator. Sa nauli ba a nya. Nya ba guma nya a election tanu, na dua timan bu. Su party enggu su district representative. Na entu ba nya importante benal, tanudi nu, ha, ka entu ba nya nami gapangingarap. Nya tanu enggulan, sekitanu a madakel a taw, langun nu MILF members, langun nu pagali tanu, lusud tanu sa tian, na nisisita na endaw i registered voters sa lekitanu, na mangay sa presinto. Kagina sandan sa kadakel a makua tanu a boto sa party, na lu bun ba munut i kadakel a mabaluy a member of parliament sia kanu party. Nya total a kadakel na party representative sa nya ba na 40, nya nin mana tenga, kalahati kanu 80 na political party. Nya nin mana, upama ka su political party tanu ka makakua sa 50% kanu total cast votes nu party, nya nin mana na 20, automatic a 20 out of the 40 seats na lekitanu a nominee. Entu ba nan mailay nu sa manga tarpaulin tanu muna nya manga sela. Mailay nu san i manga nominee tanu ka namba i manga MPs tanu sia sa party. A 80 i kadakelin. Ha? Mailay nu, ini-display tanu den ka endu nu gakilala silan. Entain ba nan manga nominees tanu ba a nan. Na nya number 1 nominee tanu, na su chairman tanu, su Amirul Mujahidin tanu, si Alhaj Murad Ebrahim, nya ikadua, na si Mohagher Iqbal, and then su first vice chairman tanu, and then si Ali Sulaiman. Na nya ba na nisisita na katuntayan sa mapia ka na entu tig nilan na ga-confuse kun su taw. Panun ba nya i palas na guma ba nya a election para sa BARMM? Na nya ba i first time. First time tanu makapag-election sa maya ba i nature nin. Pembutuan tanu i party, tig nilan na party list, and then at the same time, na su district candidates tanu. Upama ka ma-elect den, na entu ba entu nisisita madakel i MPs a makua tanu, kagina once a makua tanu i namba, 40% plus 1, nya nin mana makaaden tanu sa single party majority, nya nin mana 41 kanu manga MPs na lekitanu, the minimum, Na sekitanu i papedtindeg sa gobyerno. Nya ba i bityan nya, insya Allah. Siya sa kapenggobyerno tanu nya sa BTA, tig ilan, government of the day. Sekitanu i government of the day. Once a sekitanu i madakel, na sekitanu i tumandu sa Chief Minister, sekitanu i tumandu sa Speaker of the Parliament. So, tu ba ntu importante benal, importante benal i uman i isa salkitanu na very active sa nya, mag-advocate, ya nin mana ginakatawan salkitanu na mangampanya. Siya kanu pakat nin, siya kanu pamilya nin mismo. Su langun a crowd ba nya siya ba, kwenta nu den. Isa bu salkanu, makapananggit bu sa pya lima kataw bu, uman isa, na butante ntu masla. Tu ba ntu nisisita benal i mag-active tanu, nisisita benal i mangay tanu sa presinto, ka endu tanu makabutu, endu tanu ma-achieve su objective tanu sa nya ba moma nya election, ka endu makatalus su struggle tanu. Sa siya tanu den saguna pag-shift sa kapenggobyerno. Nya den ba na pantyali, den nakalabi, pila lagun a nya, more than 17 years of negotiation. And then, more than 20 years den na implementation na Comprehensive Agreement on the Bangsamoro. Na nisisita benal na bantayan tanu ba nya ba, tiyakapan tanu benal ba nya ba, ka madakel benal i interesado. Nginan ka madakel benal i interesado sa nya ba na sampay na umpungan na nya ba Comprehensive Agreement on the Bangsamoro? Labi-labi den su BARMM. Kagina BARMM nya, gailay nu man. Di ku den panudtulen salkanu ka uman isa salkanu ba nya na very active den sa social media. Gailay nu man. Upama, ngin i natala, o ngin i noman a BARMM nya. Sa ta na sanan sa kinakapet tanu, since 2019, na kina-establish den, na mas ladn na benal i nanggula nu da pan siya salkitanu. Di nilan mapakay i-deny. Katawan nu manisya i nan. Ugaid, su kapet, na sabap sa malinya benal mang-atake silan ntu, na apya dikena benal na mang-atake, udi na pembityan siya sa public. So, sa nya ba, katademan tanu, again, mbalinganan ku, ha? Nya ba kapenggobyerno tanu nya, na nisisita den a benal i participation nu uman i isa salkitanu. Su langun nu membro nu MILF, su langun nu civilian tanu, na mag-active, labi-labi den sa moma ba nya election. Ka nya den ba i mag-signal salkitanu, mbalinganan ku. Once aden i election a nya, insya Allah, di den mauget saguna, na ntu den mambu i mag-manifest sa maaden den, o mag-start den su regular government tanu, ya nin mana ma-exercise tanu den su meaningful o genuine and meaningful autonomy. Namba i ini-fight tanu anan, namba i resulta nu nya ba peace agreement tanu nya, Comprehensive Agreement on the Bangsamoro. I hope na very clear salkanu langun, ha, i kina-explain a ntu in a very brief. Panun ba nya i election a nya? Ini ba pupumulan tanu, mbalinganan ku. Very simple. Pila tanu sa presinto, nu mauma su election, mangay tanu lu, mbutu tanu, kwan tanu su balota, i-shade tanu UBJP, number 7, lu sa balota, and then su district candidate tanu lu sa balota. Siya, again, siya sa Maguindanao del Norte, na siya ba salkitanu nya dalepa sa Sultan Kudarat, na nya tanu district candidate siya, na su Chief of Staff tanu sa BIAF, su saguna i Chief Minister tanu, si Abdulraof Macacua. Okay? I hope klaro na salkanu langun, ha? Klaro? Masabutan man? Alhamdulillah. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Shukran. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam.